Jòdi-la, an ka montré zòt plizyè ti pawòl ki ni mas. Dabò pou yonn, sanm on mas. Sé on ti pawòl nou ka sèvi épi kon on vèb é i vlé di lèd. Misyé ka sanm on mas. Ni on dòt, kon on moul a mas, ki vlé di lèd toubòlman. Misyé kon on moul a mas. Lè ou gadé, ni on pwélé lòt ti pawòl épi mas, kontèl, on pawòl ki pa sèryé, a lakèl. Sé sa moun ka kriyé blag a mas. Tout sa yo ka di, sé yenki blag a mas. Apré sa, lè on moun ka fè jé é an menm di tan-la, i ka fè kon tèbè, ou pé réponn li konsa, las fè mas. Pou bout èvè sa, ni plizyè lèsprésyon épi mas pou di i sé on tèbè, kontèl, i sé on mas. I kouyon kon mas é vyé fèblan. Aprézan vidéo-a ja fin, kifè adan on dòt solèy.